ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଗୁଡ୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ, ହର ହର ମହାଦେବ, ଜୟ ମା ସମଲେଇ। ତ କେନ୍ତା ଅଛନ୍ ସମସ୍ତେ? ଆମେ ତ ଭଲ୍ ଅଛୁଁ। ଆରୁ ଏବେ ଟାଇମ୍ ହଉଛେ ସକାଲର୍ 7, ଆରୁ ମୁଇଁ ଗାଧେଇ ବୁଡ଼ି ସାରିଛେଁ, ମନ୍ଦିର୍ ଯିବାର୍ ଲାଗି ନାଇଁସେ ବୋ। ତ ମୁଇଁ ଗାଧି ଗୁଧା ସାରିଛେଁ, ବଢ଼ିଆ ପୁରା ରେଡ଼ି। ଆରୁ ବାଦଲ ବାଦଲ ପାଗ୍ ହେଇଛେ, ଖରା ନାଇଁ ଆସବାର୍, ହେଥିର୍ ଲାଗି ଦିଶବାର୍ ନାଇଁ। ଆରୁ ସୂର୍ଯ୍ୟ ମହାପ୍ରଭୁ ଜଷ୍ଟ ଟିକେ ଟିକେ ଦିଶଛନ୍, କେନ୍ଥିର୍ ଲାଗି ବର୍ଷା ଦଉଛେ ସବୁଦିନ। ଆଜ୍ ଗଲା ରାତି ବି ଟିକେ ବର୍ଷିଛେ। ଆରୁ ଆମେ ଆମର୍ ଘରର୍ କାମ୍ କରମୁ, ପଛଆଡ଼େ ଦେଖି ପାରୁଥିବ। ତ ଚାଲ, ମୁଇଁ ଆଜ୍ ଆପଣମାନକେ ବି ବ୍ୟାକ୍ କ୍ୟାମେରାରୁ ଦେଖଉଛେଁ। ଆଉ ପ୍ୟାର୍ ସେ ଗୋଟେ କମେଣ୍ଟ କରବ, ଆରୁ ଭିଡ଼ିଓ ଯଦି ଭଲ୍ ଲାଗବା ବେଲେ କହେବ। ତ ଆଜ୍ କିନି ଆମର୍ ଘରେ ସେ ଯେନ୍ ଛାତ୍ ପକାବେ ଆରୁ ପାଉଁଚ୍ ବନାବେ, ଯେନ୍ଥିର୍ ଲାଗି 2 ଦିନ୍ ହେଲା କିନି ମିସ୍ତ୍ରୀମାନକେ ଆମେ ହିଁ ମନା କରୁଥିଲୁ। ମିସ୍ତ୍ରୀ ମିଲଲେ ଭୂତି ନାଇଁ, ଭୂତି ମିଲଲେ ମିସ୍ତ୍ରୀ ନାଇଁ, ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି। ତ ଚାଲ, ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖଉଛେଁ ମୁଇଁ। ଗୋଟେ ଖୁସି। ଆପଣମାନଙ୍କର ସାମ୍ନାରେ ଏବେ ଯେନ୍ ଜିନିଷଟା ଆପଣମାନେ ଦେଖୁଛନ୍, ଇ କୁକୁର୍ କେ ନାଇଁ କହବାର୍ ବୋ, ହେଟା ତ ଆମର୍ ଘରେ ସେ ଟମି ଏ। ତାହାକେ ଆଜ୍ ବାନ୍ଧି ଦେଇଛୁଁ ବେଲେ ତାର୍ ଆତ୍ମା ଥୟ ନାଇଁ ନା, କେଥିର୍ ଲାଗି ସବୁବେଲେ ନର୍ଦି ନର୍ଦି ବୁଲୁଥିସି, ହେଥିର୍ ଲାଗି ଆଜ୍ ତାହାକେ ବାନ୍ଧି ଦେଇଛନ୍ ଦେବ୍ ଅଛନ୍ ବେଲିକେ। ତ ଇଟା ଆପଣମାନେ ଯେନ୍ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ପାଉଛନ୍, ଇଟା ହଉଛେ ପାଉଁଚ୍, ଆର୍ ସେ ଆଡ଼କେ ବନୁଛେ ଆମର୍ ଡ୍ରିମ୍ ହୋମ୍। ମାନେ ମୋର୍ ତ ଖ୍ୱାହିଶ୍ ହେଡ଼କିଟା ଘର୍ ନାଇଁ ସେ, ମୋର୍ ତ ବହୁତ୍ ଇଚ୍ଛା ଅଛେ, ବାକି କାଁ କରବ। ଇଟା ଗୋଟେ ଯେନ୍ତା କରୁଛେ, ମୋର୍ ଗୋଡ଼କେ ପୁରା ଉଲେଇ ହେଇ ପକଉଛେ ପୁରା। ଯେନ୍ ବତରେ କିନି ତାହାକେ ବାନ୍ଧି ଦେବ ବେଲେ ପୁରା ବଦମାସି କରୁଥିସି ଯେ ନାଇଁ କହ। ଆର୍ ପୁରା ରଡ଼ୁଥିବା ନା, ରଡ଼ୁଥିବା ନା, ରଡ଼ୁଥିବା ନା। ଆରୁ ମୁଇଁ ଇନ କିନି ଭାବଲି, ଚାଲ ଆପଣମାନଙ୍କ ସାଙ୍ଗେ କାମଟା ଟିକେ ସେୟାର କରିଦେସି। ଦେଖ, କାମ୍ ହଉଛେ ବେଲକେ କିନି ମୁଇଁ ଭିଡ଼ିଓ ଅପଲୋଡ଼ କରି ନାଇଁ ପାରୁଛେଁ, ଆର୍ ଏଡ଼ିଟ୍ ବି କରି ନାଇଁ ପାରୁଛେଁ। ଏ ସେଣ୍ଟରିଂ ପ୍ଲେଟ୍ ସବୁ ପିଟା ହେଇ ସାରିଛେ ଛାଜା ପକାବାର୍ ଲାଗି, ଯେନ୍ଟା କି ଯେନ୍ ସାମାନ ପତର୍ ରଖବାର୍ ଲାଗି, ଯେନ୍ କା ଗୁଟେ ଷ୍ଟୋରେଜ ଟାଇପ୍ ର ବନସି ଘରେ ନା ହେଇଟା। ଆରୁ ତାର୍ ସାଙ୍ଗେ କିନି ପାଉଁଚ୍ ଲାଗି ବି ହେଟା ପ୍ଲେଟ୍ ପିଟା ହେଇଛେ, ଯେନ୍ଟା କି ପ୍ଲାଇବୋର୍ଡ ଆନିଛୁ ଆମେ, ଗୁଟିକେ 1200 ଟଙ୍କା ଲେଖା ପଡ଼ିଛେ। ଏଇଟା ହଉଛେ ଭିତର କ୍ୱାର୍ଟର, ଆର୍ ଇଟା ହଉଛେ ଝରକା ସାଇଡ୍। ଯେତେବେଲେ ବନିଯିବା ସବୁ ବେଲେ ମୁଇଁ ଗୁଟେ ହୋମ୍ ଟୁର୍ କରାମି। ଆରୁ ମତେ ନାଇଁ ଲାଗବା ଯେ କେବେ କେ ବନବା ଯେ। ତ ଚାଲ ଫିର୍ ଆମେ ବନାମା ନାସ୍ତା ପତର୍, ଆରୁ ମୁଇଁ ତ ଯାଏସିଁ। ଆର୍ ଇଟା ଟମିକେ କହୁଥିଲି, କାଏଁ ଯେ ତୁଇ ବଦମାସ୍ ହଉଛୁ, କାଏଁ ଯେ ତୁଇ କଥା ନାଇଁ ମାନୁ, କଲେ କଲେ ଥିତୁ କିନି ବୋଲିକରି। ସେ କିନି ନର୍ଦି ନର୍ଦି ବୁଲୁଥିସି। ତ ଦେଖ, ଆମେ ପୁସିଛୁଁ ବେଲକେ ଆମକେ ତ ରାଗ୍ ଲାଗୁଥିସି ବଦମାସି କଲେ, ଆର୍ ସେ ବଦମାସି କଲେ ଆର୍ ଆମକେ ରାଗ୍ ନାଇଁ ଲାଗବା କହ? ତାପରେ ସେତ୍କି ଟାଇମ୍ ଭିତରେ ଦେଖିଲି ଆମର୍ ନାତି ଇନ ଶୁଇଛେ, ନାତି ଟୋକା। ତ ସେଟାର୍ ହସି ନାଇଁ କହନା, କ୍ୟାମେରା ଅନ୍ କରିଦେଲେ ଚୁପ୍ ପଡ଼ି ଦଉଛେ, ହେଁ, ଆର୍ କ୍ୟାମେରା ଅଫ୍ କରିଦେବ ବେଲେ ଫେର୍ ହସୁଛେ, ଦେଖୁଛ କିନି ପୁରା ଯେ। ତାପରେ କିନି ଇନ ଆମେ ଟିକେ ଖେଲଲୁ, ଆର୍ ମୁଇଁ ଯାଏସି ନାସ୍ତା ବନେଇ। ତୁଇ ଇନ ଶୁଇଥା କଲେ କଲେ ବେନି, ଆର୍ ଶୁଇଛେ ସେ। ତ ଚାଲ ଫେର୍ ଶୁଇଥଉ ସେ। ଆର୍ ଦେଖୁଛ କେନ୍ ବତର ଅଲସ୍ ଭାଙ୍ଗୁଛେ ଯେ। ତ ମୁଇଁ ଯାଏସି ପକୋଡ଼ି ଟିକେ ବନାମି, ସବକର୍ ଲାଗି ବନାମି ଆଜ୍, ଯେହେତୁ ଆମର୍ ପାଉଁଚ୍ କାମ୍ ହେବା ଆରୁ ଭୂତି ବାଲେ ଆସବେ, ବହୁତ ମାନେ କାମ୍ ହେବା ଟିକେ, ହେଥିର୍ ଲାଗି। ତ ଚାଲ ଫିର୍। ବାହାରେ ସିଡ଼ି କିନି ଥିଲେ କନୁଛି ଦେଖ, ଉପରେ କରେ, ଭିତରେ କରବା ବେଲେ କିନି ଫିର୍ ଉପରେ ଫିର୍ ଗୁଟେ ବନାବାର୍ ଲାଗି ପଡ଼ବା। ତ ତାହେଲେ ଭିତରେ ନାଇଁ କରିକିରି ଆମେ ବାହାରେ କରିଦେଲୁ, ଯେନ୍କି ବଢ଼ିଆ ସେ ସୁବିଧା ହେଇଯିବା ଆରୁ ଉପରେ ଫିର୍ ବନାବାର୍ ଲାଗି ନାଇଁ ପଡ଼େ। ଉପରେ ଜାଗା ହେବା, ତଲେ ଫିର୍ ଜାଗା ହେବା, କ୍ୱାର୍ଟର କେ ନାଇଁ ଆବରେ ନା, ହେଥିର୍ ଲାଗି କିନି ଆମକେ ଇଲେକି ସିଡ଼ି ବନାବାର୍ ଲାଗି ପଡ଼ଲା। ଏ ମୁଇଁ ନାସ୍ତା ବନାମି ସବୁ ଭୂତି ବାଲେକର୍ ଲାଗି ପକୋଡ଼ି। ମାନେ ଇମାନେ ବୋଲୁଥିଲେ, ସିଙ୍ଗଡ଼ା ଆନିଦେମା ବୋଲୁଥିଲେ। ତ ମୁଇଁ କହିଲି ଯେ ଏତେ ସାରା ଲୋକ୍ ଲାଗି ସିଙ୍ଗଡ଼ା ନାଇଁ ଆନବ, ହେତ୍କି ଟିକେ ନି, ଦେଖ, ଏଛେନ୍ ସେମାନେ ଛଅ ସାତଟା ଭୂତି, ତାରପରେ ଫିର୍ ଘରର୍ ଲୋକ୍ ସଭେ, ତ ହେନ୍ତା କରି କିନି ବହୁତ ସାରା ଲୋକ୍ ହେଇଯିମୁ। ତ କେତେ ଟଙ୍କା ଆନବ? ହେ 200 ଟଙ୍କାରେ କିନି ଯଦି ଜିନିଷ୍ ଆନମା ବେଲେ ବହୁତ ସାରା ହେଇଯିବା। ଘରେ ତ ପିଆଜ ମିର୍ଚା ଅଛେ ବେନି, ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି କିନି ହେଟା ଯାଇକରି ବେସନ ଆରୁ ତେଲ୍ କରି ଆନିଦେଲେ, ଏବେକା ଛାନି ଛୁନା ଦେମା। ଏଠି 6 ଘମଲା, 12 ଘମଲା ନାପ ତ ହେଲେ ଟିକେ। କଣ? ସେ ବଡ଼ ଘମଲା ନା। କାକେ ବୋଲଛ? ଆପଣମାନେ ମତେ ଯାଣା ବି କହନ୍, ବାକି ମତେ ସାମାନ ପତର୍ ଇଆଡ଼େ ସିଆଡ଼େ ହେଇକରି ପଡ଼ିଥିଲେ କିନି ମତେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ। ହେଥିର୍ ଲାଗି ପହେଲା ମୁଇଁ ସବକେ ଘୁଚା ସରା କରିଦେଲି। ଆରୁ ସିଆଡ଼କେ ତରବୁଜ୍ କେତେଟା ଆନିଛନ୍, ଆପଣମାନଙ୍କ ସାଇଡ୍ କହେବେ, ହେ ତରବୁଜ୍ କିନି 100-150 ଟଙ୍କା ବୋଲିକରି କହୁଥିଲେ। ମୁଇଁ ତ ସେ ରେଟ୍ ଶୁନିକରି ସର୍ବନାଶ ଶୁଖିଯିବା, ଆମର୍ ବିକୁଛୁଁ ବୋଲିକରି ଖାଉଛୁଁ, ନାହେଲେ ତ ମୁଇଁ ନାଇଁ ବି ଖାଏତି ନା ବାଗି ଲାଗ୍ସି। ତାପରେ କିନି ସବୁ ଜିନିଷ୍ ପତର୍ କେ ଘୁଚା ସରା କରିକି ରଖିଦେଲି। ଦେବ୍ ବୋଲସନ୍ ଯେ କିନି କାଲ୍କେ ତ ନେମି, ଆଏଜ୍ ଇନ ଥିଲେ କାଏଁ ହେଇଗଲା? ଲେକିନ୍ ମତେ ଗୁଟେ ବିମାରୀ ଭାବି ନେବେ, ମାନେ ମତେ କିନି ସବୁ ଜିନିଷଟା ସାରି ସାରି ହେଇଥିଲେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି, ଆର୍ ବାଟେ ବାଟେ ଥିଲେ କିନି ମୁଇଁ ସିଧା ଧରିକରି କେଚି ନେସି। ତ ଇନ ତାପରେ ଆଏଜ୍ କା ମୁଇଁ ବନାମି ମୋର୍ ହାତର୍ ସ୍ପେସିଆଲ୍ ପକୋଡ଼ି, ମାନେ ମୋର୍ ହାତେ ମୁଇଁ ଯେନ୍ତା ଜାନ୍ସି ହେନ୍ତା ବନଉଛେଁ। ଆର୍ ମତେ ଏନ୍ତା ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି, ମୋର୍ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଦେବ୍ କେ ବି ଏନ୍ତା ହି ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ତ ଏବେ କରେଇରେ ତେଲ୍ ଟିକେ ଗରମ୍ କରି ପକାମା। ପୁରା ଗୁଟେ ପ୍ୟାକେଟ୍ କେଜିକିଆ ତେଲ୍ ପ୍ୟାକେଟ୍ ଇଟା ଆନିଛୁଁ, ଆର୍ ଇଟାକେ କିନି ମୁଇଁ ଗରମ୍ କରବାର୍ ଲାଗି ଢାଲି ଦେସିଁ କରେଇରେ। ବଡ଼ଟା କରେଇ ବାହାର୍ କରିଛେଁ, ତାର୍ ସାଙ୍ଗେ କିନି ଧନିଆ ପତର୍ ଆରୁ ଯେନ୍ ଲାଲ୍ ମିର୍ଚା, ଯେନ୍ଟା କି ପାଚି ସାରିଛେ କଚା ମିର୍ଚା ଏଖା, ଆର୍ ସେନ କିନି ଲେସୁନ୍ ଦେଇକରି ସେଟାର ମୁଇଁ ପେଷ୍ଟ ବନେଇ ପକାମି, ବାଟି ବୁଟା କରି ବଢ଼ିଆ ସେ। ଆର୍ ମିର୍ଚା କାଟି କରି ନାଇଁ ଦିଆନା। ତାପରେ ପିଆଜ୍‌କେ ଲମ୍ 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 କରି ଇନ ମୁଇଁ କାଟି ଦେନି, ଦୁଇଟା କି ତିନିଟା ପିଆଜ୍ ଏନ୍ତା ମୁଇଁ କାଟି ଦେଇଥିଲି। ତାରପରେ ସେନ ବେସନ୍ ଦେନି, ପୁରା ଗୁଟେ ପ୍ୟାକେଟ୍ ବେସନ୍, ତାପରେ ସେନ ଦେନି ବେକିଂ ସୋଡ଼ା। ଆଉ ଇନ ପାଏନ୍ ଦେଇ ଦେଇ କରିକିନି ଇଟାକେ ମୁଇଁ ଚଟକି ଦେମି। ଆପଣମାନଙ୍କର ପାଖେ ଯଦି ହେବା ବେଲେ ଏଭରେଷ୍ଟ ମସଲା, ଜିରା ପାଉଡର ଯଦି ଦେବେ ବେଲେ ଆର୍ ବି ଟେଷ୍ଟ ଲାଗ୍ସି। ତ ମୁଇଁ ଜିରା ପାଉଡର ଟିକେ ଦେଇଥିନି, ଏଭରେଷ୍ଟ ମସଲା ମୋର୍ ପାଖେ ନାଇଁ ଥିଲା, ହେଥିର୍ଲାଗି ମୁଇଁ ନାଇଁ ଦେଇଥିଲି। ତାପରେ ଇନ ଇଟା ମୁଇଁ ସବୁକେ ଚଟକି ସାରଲି ନା ବଢ଼ିଆ ସେ। ତାପରେ ଇନ ଯାଏସି ମୁଇଁ ପୁରା ହାତ୍ ଧୁଇ କରି ଆଏସି। ମତେ ହାତ୍ ଧୁଉଥିଲେ ଯେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି, କାମ୍ କରସି ଫେର୍ ବି। ତ କହେସନ୍ ଯେ କିନି, ଦିଦି, ତମେ ତମର୍ ଝିଆରୀକେ କାଁ ହେଲା ଯେ ଭିଡିଓରେ ନା ଦେଖାହ, ତାକର୍ ମୁହଁକେ କାଁ ଯେ ଢାକି ଦେସ ବୋଲିକରି। ତ ମୋର୍ ବି ମନ୍ ଥିସି ଭିଡିଓରେ ଆନବାର୍, ଲେକିନ୍ ଯେନ୍ ଦିନ କିନି ଆମେ ସଜବତର୍ ହେସୁଁ ଆରୁ ଯେନ୍ ଆଡ଼େ ବି ଯିବାର୍ ଥିବାର୍ ହେସି କିନି, ସେଦିନ ମୁଇଁ ଭିଡିଓରେ ଆନି ନାଇଁ ପାରେ। ଆର୍ କିଛି ନା କିଛି ରିଜନ୍ ହେଇଯାଏସି ଆରୁ ତ ମୁଇଁ ଭିଡିଓରେ ଆନି ହିଁ ନାଇଁ ପାରେ। ତାପରେ ଇନ କାଣା ବନଉଛ ମଝିଆ ମା ବୋଲିକରି ଆସିଥିଲେ। ଆମର୍ ନନୀ ଥିଲେ କିନି କାଣା ଗୁଟେ ବନାଲେ ଆଏସନ୍ ବଲ ତ। ମତେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି ଯେ କିଏ ଗୁଟେ ପଚରାବାର୍ ଲୋକ୍ ତ ଅଛେ କମ୍ ସେ କମ୍। ମତେ ହେନ୍ତା ଫିଲ୍ ହେସି ଯେ କାଣା ବନଉଛ ମଝିଆ ମା, କାଣା କରୁଛ ମଝିଆ ମା, କାଣା ଛାନୁଛ ମଝିଆ ମା, ପୁରା ଏନ୍ତା। ଆର୍ ଯଦି ନନୀ ନାଇଁ ଥିଲେ କିନି ମତେ ବହୁତ୍‌ଟେ ମିସ୍ ଲାଗ୍ସି, ଏଛନକା ଥିଲେ ପଚରାତେ ନା, ଆସ୍ତେ ନା, ପୁରା ଏନ୍ତା ଲାଗ୍ସି। ତାପରେ ପକୋଡ଼ି ତ ବନେଇ ସାରଲି, ତାପରେ ଗୁଟେ ଜାର୍‌ରେ କିନି ବାହାର୍ କନି ଚଟନି ବନାବାର୍ ଲାଗି। ତ ମୁଇଁ ତ ଭାବୁଥିଲି ଚଟନି ନାଇଁ ବନା ହେନା ବୋଲିଥିନି, ଆର୍ ଚାହା ଟିକେ ବନାମି କେ ବୋଲିଥିନି। ଫେର୍ ବାଦଲ୍ ବାଦଲ୍ ପାଗ୍ ହଉଛେ, ଆପଣମାନଙ୍କ ସାଇଡ୍ ହଉଛେ କି ନାଇଁ ଯେ କହେବେ। ତ ଚାହା ନାଇଁ ବନା ହେନା, ଚଟନି ଟିକେ ବନାସି ବେଲେ। ଦେବ୍ ବୋଲେ ଚଟନି ବନା ହୋ ବୋଲି। ସିଆଡ଼େ ଆୟୁ, ଅଂଶିକା ସବୁ ବାହାରି ସାରିଛନ୍ ପଢ଼ି ଯିବାର୍ ଲାଗି, ତ ମୁଇଁ ଇଆଡ଼େ ପକୋଡ଼ି ପୁରା ମସ୍ତ ଛାନି ଦଉଛେଁ। ଆରୁ ସବକେ ଦେଇନେମି ବଲ ତ, ହେନ୍ତା ପାଞ୍ଚ ଛଅଟା ଭୂତି ଆରୁ ଏନ୍ତା ଆମେ ସବୁ ହେଇକରି ହେଇଯିମୁ 10-12ଟା ଲୋକ୍, ତ ଗୁଟେ ପ୍ୟାକେଟ୍ ହିଁ ବନେଇ ପକାନି। ତ ଆଏଜ୍ ବହୁତ୍ ସାରା କାମ୍ ଅଛେ ବେଲିକେ କିନି ମୁଇଁ ଭାବଲି, ଚାଲ ସବକର୍ ଲାଗି ନାସ୍ତା ଟିକେ ବନେଇ ଦେସି। ସବୁଦିନ ତ ମୁଇଁ ବନେଇ ନାଇଁ ପାରେ, ସବୁଦିନ ନାଇଁ ବି ଦେଇ ପାରେ ନାସ୍ତା। ତ ଆଏଜ୍ ଭାବଲି, ଚାଲ ବନେଇ ଦେସି ବୋଲିକରି, ଆରୁ ଇଟା ମୁଇଁ ସବକର୍ ଲାଗି ହିଁ ବନାନି ଏକା ସାଙ୍ଗେ। ମତେ ବି ମନକେ ଭଲ୍ ଲାଗଲା ଯେ ନାଇଁ ଆଏଜ୍ ଏତେ ଦିନ କାମ୍ କଲା ପରେ ଗା ଯାହା ବି ହଉ ନାସ୍ତା ଟିକେ ବନେଇଦେଲି ବୋଲି। ତାପରେ ଇନ ସବକେ ମୁଇଁ ଦେଇ ଦେଇଥିଲି ନା, ଆର୍ ସେତ୍କି ଭିତରେ ମୁଇଁ କ୍ୟାମେରା ଅନ୍ କରବାର୍, ମାନେ କ୍ୟାମେରା ଲଗେଇଥିଲି ଲେକିନ୍ ଅନ୍ କରବାର୍ ହିଁ ପାସରି ଯାଇଥିନି। ତାପରେ ଇନ ଦେବକେ ଦେଇଦେଲି, ସେମାନେ ନେଲେ ଚଟନି ଆରୁ ଇଟା ଖାଏବାର୍ ଲାଗି। ତାପରେ ମୁଇଁ ଫେର୍ ଛାନି ପକାଲି। ମାନେ ଆୟୁ ଅଛେ, ମୁଇଁ ଅଛେଁ ଆରୁ ନନୀ ଅଛନ୍, ଆମେ ତିନ୍ ଜଣ ଅଛୁଁ, ବାକି ସବକର୍ ସରିଗଲା ନା। ଦେବ୍, ଅଂଶିକା, ବାପା, ମାନେ ଯେନ୍ ଯେନ୍ ମାନେ ବି କାମ୍ କରୁଥିଲେ ସବକର୍ ଲାଗି କିନି ଦେଇଦେନି। ତାପରେ ବସ୍ ଖାଲି ଆମେ ଅଛୁଁ, ଆୟୁ ଆରୁ ମୁଇଁ ଆରୁ ନନୀ କରି ତିନ୍ ଜଣ ଅଛୁଁ। ତ ତିନ୍ ଜଣକର୍ ଲାଗି ଇଟା ମୁଇଁ ବାକି ବଚଲାଟାକେ ଛାନି ପକାଲି। ଆର୍ ଇ ସବୁକେ ଖାଏମା, ଖାଏବାର୍ ଏତ୍କି ଆର୍ ବାକିଟାକେ ରଖିଦେଇଥିମା, ଯେତେବେଲେ ବି ଖାଏମା ଆରୁ। ତାପରେ ଇନ ମୁଇଁ ମୋର୍ ଲାଗି ନେଇଗଲି, ନନୀକେ ଦେଇଦେଲି ଆର୍ ବାକିଟାକେ ଢାକି କରି ରଖିଦେଲି। ତାପରେ ସେତ୍କି ଟାଇମ୍ ଭିତରେ କିନି ମୁଇଁ ଇନ ଆଲୁ ଟିକେ ଆର୍ ଭେଣି ଟିକେ କାଟିଥିଲି, ତ ଭେଣି ଆର୍ ଆଲୁକେ କାଟି କରି ଇଟାକେ ମୁଇଁ ଭାଜ୍ମି। ତାର୍ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ କିନି ମୁଇଁ ରାନ୍ଧ୍ମି ଭାତ୍ ଆର୍ ଦାଏଲ୍। ତ ଯେନ୍ ଗୁଟେ ଆଇସଛନ୍ ବଲ ତ, ଆପଣମାନେ ପହେଲା ଯେନ୍ ଭିଡିଓରେ ଦେଖିଲେ, ସେଟା ଆମର୍ ଗାଁର ନାଇଁସେ, ସେମାନେ ଆଇସଛନ୍। ତ ସେମାନଙ୍କର୍ ଲାଗି, ମାନେ ସେ କାଣା କହେମି ମୁଇଁ ନାଇଁ ଜାନେ କିନି, ତ ହେଥିର୍ଲାଗି ସେମାନେ ବୋଲଛେଁ, ସେମାନଙ୍କର୍ ଲାଗି ଆରୁ ଗାଁନେ ଆସବାର୍ କାମ୍ କରି ଲାଗବାର୍ ଲାଗି ଏନ୍ତା ଆଇସଛନ୍। ବାବୁ ଲୋକର୍ ଭୂତି ନାଇଁ ମିଲୁଥିଲା କିନି, ହେଥିର୍ଲାଗି। ତାର୍ପରେ କିନି ଆମେ ତାକର୍ ଲାଗି ଆରୁ ବାପାର୍ ଲାଗି, ବାପା ବେଚ୍ କାମ୍ କରି ଲାଗୁଛନ୍ ବେଲ୍କେ ବାପାର୍ ଲାଗି ବି ରାନ୍ଧିଛେଁ। ତାପରେ ଆମର୍ ଏନ୍ତା ସବକର୍ ଲାଗି ରାନ୍ଧିଛେଁ, ମାନେ ଆମେ ଖାଲି। ଆର୍ ବାକି ଲୋକ୍ ଯେତେ ବି ଭୂତି ଆଇସଛନ୍ କିନି, ସେମାନେ ତ ତାକର୍ ଘରକେ ଘରକେ ଖାଇଯିବେ। ତାପରେ ଇନ ବଢ଼ିଆ ସେ ପୁରା ଭାଜିଦେଲି, ଆରୁ ପୁରା ତେଲ୍ ତେଲ୍ ହେଇଯାଇଥିଲା, ତ ଟିକେ ସାଇଡ୍ କରିକି ରଖିଦେଲି, ତେଲ୍ ଟିକେ ଏଇଟା ହେଇଯିବା ବୋଲି। ଆର୍ ମୁଇଁ କିନି ଭେଣିରେ ପୁରା ଲାଷ୍ଟରେ ଯାଇକରି ନୁନ୍ ଦେସି, ନାହେଲେ କିନି ମତେ ଲାଗ୍ସି ବିଛଲଉଛେ, ବିଛଲଉଛେ ଏନ୍ତା ଲାଗ୍ସି। ପୁରା ଲାଷ୍ଟରେ ଭାଜି ଭୁଜା ହେଇ ସାରଲେ କିନି ହଲ୍ଦି ପାଉଡର ଦେଇକରି ଭାଜସି। ଆର୍ ପହେଲା ବଢ଼ିଆ ସେ ଭାଜି ହେଇଯାଏସି, ତାର୍ପରେ ଯାଇକରି ମୁଇଁ ନୁନ୍ ଦେସି। ତ ଇନ ମୋର୍ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ବି ମୋର୍ କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ ସରିଗଲା। ସିଆଡ଼େ ଘରର୍ କାମ୍ କେତେ ଦୂର୍ ଗଲା ଯେ ମୁଇଁ ତ ଭିଡିଓ ନାଇଁ କରବାର୍ ବଲ ତ। ତ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ସରଲା ପରେ କିନି ବୁଆ ଗୋ ହାଏ ଲାଗ୍ସି ନେ, ସତ୍ କହେଲେ ହେବା। ଆଏଜ୍ କିନି ଏକ୍ ପହଁରି ଏଖା କବାର୍ କରିଦଉଛନ୍, ଜଲ୍ଦି କରି ସରିଯିବା ବୋଲିକରି। ତ ସେଥିର୍ଲାଗି କିନି ଆଏଜ୍ ଟିକେ ଲେଟ୍ ବି ହେବା ଖାଏବାର୍ ଲାଗି। ତ ମିସ୍ତ୍ରୀ କହେଲେ, ସମସ୍ତେ ଖାଇ ଖୁଆ ପଲାହ, ଆରୁ ମୁଇଁ ବି ଖାଇକରି ଆଏସି, ଆର୍ ଏକ୍ ପହଁରି କାମ୍ କରିଦେମି, ବାକିଟାକେ ସାରିଦେମା ଆଏଜ୍। ଆର୍ ଦେଖ, ଆଜିର୍ କାମ୍ କାଲ୍କେ ଲାଗି ନାଇଁ ରହେ। ଛାୟା ପକାବାର୍, ତାପରେ ବିମ୍ ପକାବାର୍, ଆପଣମାନଙ୍କର ସାଇଡ୍ କାଣା କହେସନ୍ ଯେ ଇଟାକେ ବତାବେ। ଆମର୍ ସାଇଡ୍ ମୁଇଁ ନାଇଁ ଜାନେ, ଇନ ହେଇ ଛାୟା କି କାଣା ବୋଲି କହେସନ୍, ମୁଇଁ ବି ନି ଜାନେ। ଲେକିନ୍ ମୋର୍ ବାପା ଘର୍ ବାଟେ କିନି, ଆମର୍ ଘରେ, ମାନେ ମୋର୍ ବାପା ଘର୍ ବାଟେ ବି ନାଇଁ କହେ, ଆମର୍ ଘରେ ସେଟାକେ ଛାୟା ଛାୟା ବୋଲିକରି କହୁଥିନୁ, ହେଥିର୍ଲାଗି ମୁଇଁ ଛାୟା ବୋଲି ହିଁ ଜାନ୍ସି। ତାପରେ କିନି ଇନ ଭାତ୍ ଦେଇ ଦେଇଥିନି। ତ ବାପା କହେଲେ ଯେ କିନି ଖୁରିଗିନା ମାଞ୍ଜବାର୍ ଠାନେ ତ ଆମେ ମସଲା ସାନୁଛୁଁ, ତ ଖଲି ଅଛେ ହେଲେ ଖଲିରେ ଖାଇଦେମା, ଆର୍ କେତେ ଖୁରିଗିନା ମାଞ୍ଜବୁ ବେଲେ। ତ ହେଥିର୍ଲାଗି ଇଟା ମୁଇଁ ଖଲିରେ ହିଁ ବାଢ଼ି ପକାନି ବଲ ତ, ନାଇଁ ତ ଥାଲିରେ ହିଁ ବାଢ଼ିଥିତି। ଚାହା ପିଇଲାଟା ମାନେ ବି କିନି ପ୍ଲେଟ୍ ମାନେ ବି ଅଛେ। ଯେନିକେ ଆମେ ଖୁରିଗିନା ପତର୍ ମଞ୍ଜା ଘଷା କରସୁଁ, ଯେନ୍ ଲୋକ୍ ଆମେ ଗଧା ବୁଡ଼ା କରସୁଁ, ହେନିକେ କିନି ମସଲା ସନା ହଉଛେ, ଆର୍ ପାଏନ୍ ଆନି ଯିବାର୍ ଲାଗି ବି ସୁବିଧା ନାଇଁ ହେବାର୍, ହେଥିର୍ଲାଗି। ତ ଇନ ମୁଇଁ ସବୁଟା କାଢ଼ି ଦେଇଥିଲି, ଆରୁ ଭାବଲି ପାପଡ଼ ଟିକେ ଛାନ୍ମି କେଁ ବୋଲିକରି। ତ ପାପଡ଼ ତ ନାଇଁ ଥିଲା, ତ ପାପଡ଼ ନାଇଁ ଛାନ୍ଲି, ବରି ଟିକେ ଛାନ୍ମି ବୋଲିଥିନି, ଆର୍ ହେଟା ବି ନାଇଁ ନା ଥଉ ନା ବୁଆଇଛନ୍। ଆର୍ ଭାତ୍ ଖାଇଲା ବେଲେ ମାନେ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗ୍ ହଠାତ୍ କିନି ଏନ୍ତା ମୁଡ୍ ହେଇଗଲା ଯେ ଚାଲ ଖାଇ ଖୁଆ କରି ଆସ୍ମା, ତାପରେ ଫେର୍ କର୍ମା ବୋଲିକରି। ତ ଇନ ତାପରେ ହେଟା ଆଲୁ ଆରୁ ଯେନ୍ ଭେଣି ଭାଜିଥିଲି ସେଟା ଦେଇଦେଲି। ଆଜିଟା କିନି ଭଲ୍ ଲାଗୁଥିଲା ଆକ୍ଚୁଆଲି, ମୁଇଁ ତ ଦୁଇ ଗରସାରେ ଖାଇଦେନି ଜାନିଛ କିନି। ତ ଆକ୍ଚୁଆଲି ବାକି କିନି ଯେତେ ଦିନ୍ ତମେ ଯାହା ବି ଖାଉଥ, ଯେନ୍ ଜିନିଷଟା ତମକେ ବାଇ ଚାନ୍ସ ମିଲ୍ସି କିନି, ତାହାର୍ ବହୁତ୍ ଭ୍ୟାଲ୍ୟୁ ଥିସି, ଜାନିଛ କିନି, ହେନ୍ତା ମତେ ବି ଲାଗୁଥିଲା। ତ କେତେ ଦୂର୍ କାମ୍ ଗଲାନା, ଆପଣମାନଙ୍କୁ ବି ଚାଲନ୍ ଦେଖଉଛେଁ ମୁଇଁ। ତ ଇଟା ଦେଖ, ପାଉଚ୍ ବନା ଚାଲିଛେ, ମାନେ ସିଆଡ଼େ ବିମ୍ ଡାଲବାଟା, ଛାୟା ଡାଲବାଟା ସରି ଯାଇଛେ। ଇଆଡ଼େ ଖାଲି ଇଟା ପାଉଚ୍ ବନା ହଉଛେ। ତ ପହେଲା କିନି ଯେନ୍ ତଲେ ନା ପ୍ଲାଇବୋର୍ଡ ପିଟା ହେଇଥିଲା, ସେନ ଛଡ଼ ବନ୍ଧା ହେଇଥିଲା। ଛଡ଼ ବନ୍ଧଲା ପରେ କିନି ଇନ ଉପରେ ପହେଲା ଯେନ୍ ପୁରା କଡ଼କ୍ କରି ବନା ହେଇଥିଲା ମସଲା, ଗିଟି ଆଇଟାରଟା ହେଇକରି, ତାର୍ପରେ କିନି ଇନ ଏନ୍ତା କରି ପାଉଚ୍ ବନଉଥିଲେ। ତ ପୁରା ବେଲ୍ ବୁଡ଼ି ଯାଇଥିଲା, ଦେଖି ପାରୁଥିବ। ପାଉଚ୍ ବନାବାଟା ଇଟା ଆରୁ ପଟା ଦେଇ ଦେଇ କରି କିନି ହେନ ପାଉଚ୍ ବନଉଥିଲେ। ସିଆଡ଼େ ଯେନ୍ ସକାଲେ ଛାୟା ପକା ହେଇଥିଲା କିନି, ସେ ଇଟ୍ ମନକେ ହିଟେ ଦଉଛନ୍। ମାନେ ସକାଲୁ ବେଲ୍ ବୁଡ଼ି ଆସ୍ଲା, ଟାଇମ୍ ହେଲା କିନି, ତ ଇନ ହିଟେ ଦଉଛନ୍। ଆରୁ ତ ଜଲ୍ଦି କନା ହିଟେ ଦେବେ ବେଲେ ନାଇଁ ଲଟକି, ଆର୍ ନାଇଁ ହେଲେ ପୁରା ଲଟକି ଯାଏସି ବୋଲିକରି କହୁଥିଲେ। ତ ଏଟା ଦେବ୍ର ହାଲତ୍ ବି ଦେଖ, ପୁରା ମୁହଁ ମୁହାଁ ତାକର୍ କେନ୍ତା ହେଇଯାଇଛେ। ତ ବାସ୍, ଆଏଜ୍ ମତେ ଖୁସ୍ ଲାଗୁଛେ ବହୁତ୍ ଆକ୍ଚୁଆଲି, ଯେହେତୁ କାମ୍ ଟିକେ ଟିକେ ସରବାର୍ ଲାଗି କିନି ମତେ ନିଶ୍ୱାସ ଟିକେ ଟିକେ ଆସୁଛେ। ଆରୁ ତ ଦେଖୁଛ, ମୋର୍ ସ୍ମାଇଲ୍ ଦେଖ ଖାଲି, 32ଟା ଦାଁତ୍ ପୁରା ବାହାରି ଯାଉଛେ ରେ ବୁଆ। ଫାଇନାଲି ଆଏଜ୍ ଆମର୍ ପାଉଚ୍ ପକା ବି ସରିଗଲା ବୋଲିକରି ତ ମୁଇଁ କେତେ ଖୁସ୍। ଆର୍ ଇଆଡ଼େ କିନି ଇଟା କାମ୍ କୁମା ସବୁ ସାରଲେ ଆର୍ ଗଲେ ନା, ତ ମୁଇଁ ଭାବଲି ଚାଲ ସବୁ ଟିକେ ଘୁଚା ସରା କରି ପକାସିଁ ବୋଲିକରି। କାମ୍ ଥିବା ଘରେ ବେଲେ କିନି ବିଲକୁଲ୍ ବି ମୁଡ୍ ମାଡ୍ ଆର୍ କିଛି ଠିକ୍ ନାଇଁ ରହେ କହ କିନି, ପୁରା ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ ରେ ବୁଆ, କେନ୍ତା ଗୁଟେ ଲାଗୁଥିସି। ତ ସାକ୍ଷୀ ଇନ ଆସ୍ଲା ଆରୁ କିନି ଇଟା ଟ୍ରାଇପୋଡ୍ କେ କିନି ବେଟୁଥିଲା। ତାର୍ ମୁଡ଼ର୍ ଚୁଟି ଦେଖ, ଖଜୁର୍ ଗଛଟେ ବାହାରିଛେ। ତାପରେ ଏଟା ତାହାକେ ଦେଖେଇ ଦଉଥିଲି, ତାର୍ ପାଉଚ୍ ଉପରେ ତୁଇ ମୁଇଁ ଚଘମୁ ଆର୍ ରିଲ୍ସ ବନାମୁ ବୋଲି। ଦେବ୍ ଗଧା ବୁଡ଼ା କଲେ। ହେଟା ପାଏନ୍ ବୋତଲ୍ ମାନେ ସବୁ ସରି ଯାଇଥିଲା ଫ୍ରିଜରଟା, ତ ହେଟା ପାଏନ୍ ଟିକେ ଭରି ନଉଥିଲେ। ତାର୍ପରେ କିନି ମୁଇଁ ବସ୍ତା ମନକେ ଇଟା ସାଇଡ୍ କରି ରଖିଦେଲି, ଆରୁ ସାଇଡ୍ କରିକିରି ସବୁ ଜିନିଷ୍ ମନକେ ଘୁଚା ସରା କରିମି। ଆର୍ ଇଟା ଟିକେ ଧୁଆ ଧୁଇ ତ ନାଇଁ କରାଇଛନ୍, ସିରମେଣ୍ଟ ଯାହା ବି ପଡ଼ିଛେ ଟିକେ ଜମୁ। ଇଠାନେ କିନି ମସଲା ସାନଲା ଦିନ ଠାନୁ ମାନେ ମସଲା ହେଇ ହେଇ କରି ଆର୍ କାଦୋ ନାଇଁ ନା, ଇନ୍ ଲଗେ ପୁରା ସିରମେଣ୍ଟ ହେଇଯାଇଛେ, ପୁରା ଠନ୍ ଠନ୍ ହେଇଯାଉଛେ। ଆରୁ ଇନ ସବୁ ବସ୍ତା ମନକେ ମୁଇଁ ବେଟୁଥିଲି, ଆମର୍ ବେଙ୍ଗଟି ଆସିକରି କାଣା ଗୁଟେ ମତେ କହୁଛନ୍। ଆରୁ ଏକ୍ଚୁଆଲି ମୁଇଁ କିନି ସବକର୍ ସାଙ୍ଗେ ମିଶି ଯାଏସି କିନି, ତ ହେଥିର୍ଲାଗି ଆମେ ଟିକେ ଚୁଗଲଖୋର୍ ହେଇଯାଏସୁଁ। ଆରୁ ବାକି ସକାଲୁ ଯେନ୍ ଖୁରି ଗିନା ପତର୍ ମୁଇଁ ମଞ୍ଜା ଘସା ନାଇଁ କରିଥିଲି, ସବୁ ଖୁରି ଗିନାକେ ଏବେ ମୁଇଁ ମଞ୍ଜା ଧୁଆ କରିଦେସି। ଆର୍ ଇନ ଏବେକା ବସ୍ମି, ବସିକରି ସବୁକେ ମଞ୍ଜା ମୁଞ୍ଜି କର୍ମି, ଧୁଆ ରେତା କର୍ମି, ଆରୁ ତାର୍ପରେ କିନି ମୋର୍ ରନ୍ଧା ବଢ଼ାଟା ମୁଇଁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କର୍ମି। ତ ଆପଣମାନେ ମୋର୍ ଭିଡିଓକେ ସବୁବେଲେ ଦେଖସନ୍, କେନ୍ କେନ୍ ଜାଗାରୁ ଦେଖସନ୍, ସେଟା ବି ମତେ କମେଣ୍ଟ କରସନ୍, ମତେ ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ବାକି କହେସନ୍ ଯେ ରିପ୍ଲାଏ ନାଇଁ ଦିଅ ତମେ ଦିଦି ବୋଲିକରି। ମୁଇଁ ସବକର୍ କମେଣ୍ଟକେ ପଢ଼୍ସି ଆରୁ ଦେଖସି, ଲେକିନ୍ ରିପ୍ଲାଏ ଟିକେ ଦେଇ ନାଇଁ ପାରେ, ଟିକେ ଟାଇମ୍ ଅଭାବ ଯୋଗୁଁ। ଆର୍ ଦେଖୁଛ, ଯାହାର୍ ଘରେ କାମ୍ ହେସି ସେ ଲୋକ୍ ହିଁ ଜାନ୍ସି ଯେ କେନ୍ତା କବାର୍ ହେସି ଯେ ଟାଇମ୍ ହିଁ ନାଇଁ ମିଲେ, ନିଜର୍ ଲାଗି ବି ଟାଇମ୍ ନାଇଁ ମିଲେ। ମୁଇଁ କିନି, ବିଶ୍ୱାସ କରବେ, କେତେ ଦିନ ମୁଇଁ ଭଲ୍ କରି କୁରି ହେଇଥିଲି କି ଭଲ୍ କରି ଟିକା ପାଉଡର୍ ଘସି ହେଇଥିଲି, ମୁଇଁ ହେ ସବୁ ଜିନିଷ୍ ବି ମତେ ସୋର୍ ନାଇଁ ନା। ଆଏଜ୍ ବହୁତ ବଡ଼ ଟେନସନ୍ ଗଲା ମୋର୍। ମାନେ ଯେତେ ମାନେ ଇ ପାଉଚ୍ ବନାବାରଟା ଆରୁ ଇ ଛାୟା ପକାବାରଟା ମୋର୍ ଯେଡ଼େ ବଡ଼ ଟେନସନ୍ଟେ ଥିଲା କିନି, ମତେ ଖାଲି ସେ ବାଟେ ସେ ବାଟେ ଚିନ୍ତା ଲାଗୁଥିଲା। ଆରୁ ଏବେ ଫାଇନାଲି ମୋର୍ ସରଲା ପାଉଚ୍ ପକାବାର୍। ଆର୍ ଏବେ ଗୁଟେ ରହେଲା ଖାଲି, ଉପରେ ଟିକେ ଜୁଡ଼ି ଦେମୁ, ତାପରେ ବିମ୍ ଭରି ଦେମୁ ଗୁଟେ ଦିନ, ଆରୁ ଦୁଇ ଦିନ କାମ୍ ଅଛି, ତାର୍ ପରେ ଆମେ ରେଷ୍ଟ ଦେମା ଘରର୍ କାମ୍ କେ। ଆର୍ ଘରେ କାମ୍ କର୍ମା। ମାନେ ଘରର୍ କାମ୍ କେ ରେଷ୍ଟ ଦେମୁ ଆର୍ ଘରେ କାମ୍ କର୍ମୁ, ମାନେ ଘର୍ ଦୁଆର୍ ସବୁ ସକଲା ବଟଲା କର୍ମୁ, କାଏଁଥିର୍ ଲାଗି ବିହା ଅଛି। ଆରୁ ମୋର୍ ଦିଅରର୍ ବିହା ସରଲା ପରେ ଫେର୍ ମୋର୍ ବୁହେନର୍ ବିହା, ତାର୍ପରେ ଫେର୍ ମୋର୍ ଭାଇ ଗୁଟକର୍ ବିହା। ତାର୍ ପରେ ଯାଇକରି କିନି ଆମେ ଘରର୍ କାମରେ ଫେର୍ ଥରେ ମୁଡ୍ ମାଡ୍ ଦେମୁ। ସେଦିନ ତକ୍ ଅଛେ, ଆମ୍ ପାଚିକରି, ଆମ୍ ଝଡ଼ିକରି ଆଷାଢ଼ ମାସ୍ ଆସିଯିବା, ତାର୍ ପରେ ଯାଇକରି। ତ ପାଏନ୍ ଟାଙ୍କିର ଆଏଜ୍ ସବୁ ସରିଗଲା। ତ କିଛି ଆଉ ଧୁଆ ଧୁଇ ସିଷ୍ଟମ୍ ନାଇଁ ନା, ଖାଲି ଗଧା ଗୁଧା କଲେ, ପାଏନ୍ ଟିକେ ଇଟା ଝିଟି ଦେଲେ, ମୁଇଁ ଖୁରି ଗିନା ଧୁଇ ପକାଲି। ଆର୍ ଏବେକା ଯାଏସି, ରନ୍ଧା ରୁନ୍ଧି କରମି। ସୁକୁନ୍ ଲାଗୁଛେ ଆଜ୍ ସିରିୟସଲି। ମାନେ ମୁଇଁ ଏତ୍କି ଥର ମିସ୍ତ୍ରୀ ମାନକେ କହିଛେଁ, ଏତ୍କି ଥର ଦେବ୍ ସାଙ୍ଗେ ଝଗଡ଼ା କରିଛେଁ, କରିଦିଅ, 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 କରିଦିଅ ବୋଲି ଯେ ନାଇଁ କହନା, ମାନେ ହିସାବ୍ ବାହାର୍। ତ ଆଏଜ୍ ଟିକେ ରିଲାକ୍ସ ଲାଗଲା। ଯାହା ବି ହଉ, ଛାୟା ଟିକେ ପଡ଼ିଗଲା, ପାଉଚ୍ ଟିକେ ବନିଗଲା। ବାହାରର୍ ପାଉଚ୍ ମତେ ଖୁସ୍ ଲାଗୁଛେ, କାଁଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ମୋର୍ ହିସାବରେ କରିଛେଁ। କହୁଥିଲେ ମତେ, "ଦିଦି, ଭିତରେ ବନାବ ପାଉଚ୍, ଭିତରେ ଭଲ୍ ହେବା" ବୋଲିକରି। ତ ଭିତରେ ତ ପହଲା କ୍ୱାର୍ଟର୍କେ ଖାଏବା, ପ୍ଲସ୍ ଉପରେ ଦେଖ, ଆମର୍ ଦୁଇଟା କ୍ୱାର୍ଟର୍ ଘର୍ ବନା ହଉଛେ। ତ ଉପରେ ଫେର୍ ଆର୍ ଉଠାଇ କରି ଫେର୍ ସେନ ଆଜବେଷ୍ଟସ୍ ପକା ହେଇଥିତା କି ଛତ୍ ପକା ହେଇଥିତା, ଫେର୍ ଟେନସନ୍। ତ ବାହାର୍ ଆଡ଼ୁ ବନେଇଦେବ ବୋଲେ ଟେନସନ୍ ଫ୍ରି ନି ଜାଗେନି। ତ ବାହାରେ କିନି କାଥି ବାଇଲ୍ ଦେଇଦେମା, ଆର୍ ସେନ ଗେଟ୍ ଗୁଟେ ଲଗେଇଦେମା। ହଲ୍ ଛେଲ୍ ମେଢ଼ା ନାଇଁ ପଶୁ। ବାକି ଲୋକ୍ ତ ହେନ୍ତା ବି ଆମର୍ ସବୁ ଜିନିଷ୍ କେ ଫୁକୁଟ୍ ମାଲ୍ ଭାବସନ୍। ତ ଛାଡ଼, ଆର୍ ଛତ୍ ଉପରେ ହେନ୍ତା ବି ନାଇଁ ନେଇ କରି ଆମେ କାଣା ରଖ୍ମୁ? କେରେଟ୍ ପତର୍ ଟିକେ ରଖ୍ମୁ କି ଗଛ୍ ଗୁଛା ଟିକେ ଜଗାମି। ଆର୍ ମୁଇଁ ଗାଁ ଯଦି ଯିମି ବୋଲେ ସବୁ ଗଛ୍ ମରିଯିବା। ମତେ ସଉକ୍ ଅଛେ ଗଛ୍ ଜଗାବାର୍, ମତେ ବହୁତ୍ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ଆରୁ ଫୁଲ୍ରେ କିନି ମୋର୍ ଜାନ୍ ବସ୍ସି, ଫୁଲ୍ ଗଛ୍। ଯଦି ଫୁଲ୍ ଗୁଟେ ବି କେନ୍ ଛିଡ଼ିଦେବା କି ମତେ ଭିତରୁ ତଡ଼ାକ୍ କରସି ଜିନିଷ, ବିଶ୍ୱାସ କର। ତ सौदागर, सौदागर, दिल ले ले, दिल देकर। ମୁଇଁ କେତେ ଦିନ୍ ହେଲା ନା ଭଲ୍ସେ କୁରି ହେଇଛେଁ, ନା ଭଲ୍ସେ ମେକଅପ୍ ଲଗେଇଛେଁ, ମାନେ ପାଉଡର୍, କ୍ରିମ୍ କିଛି ନାଇଁ, ବସ୍ ଲିପଷ୍ଟିକ୍ ଟିକେ, ସିନ୍ଦୁର୍ ଟିକେ। ମନ୍ ହିଁ ନାଇଁ ଚଲବାର୍ ମତେ। ଗୁଟେ କଥା କହେମି, ନଜର୍ ଲାଗି ଯାଇଥିବା ମତେ, ଜାନିଛ। ମତେ ସବୁ ଶାଗ୍ ତୁନ୍ ପିତା ଲାଗୁଛେ, ଆର୍ ମତେ କିନି କିଛି ଖାଏବାକେ ମନ୍ ନାଇଁ ଲାଗବାର୍। ସଭେ କହୁଛନ୍, "ତୁମେ ଶୁଖିଗଲନ, ଶୁଖିଗଲନ।" ମୁଇଁ ସତେ ଶୁଖିଗଲି ନା? ଯେମାନେ ମତେ ସାମ୍ନାରେ ଦେଖୁଛନ୍, ସେମାନେ କହୁଛନ୍ ବୋ, ଭିଡିଓର କଥା ନି କହବାର୍। ତ ଠିକ୍ ହେ, ଶୁଖିଲେ ବି ଭଲ୍ କଥା ହେ। ବିହାତି କିନି ଗୁଟେ ପୁରା ମାନେ ବୁଆ ବୁଆ ଏନ୍ତା କରୁଥିଲେ କିନି, ହେଥିର୍ଲାଗି ମତେ ଲାଗ୍ସି, ନଜର୍ ବି ପଡ଼୍ସି। ମୁଇଁ ଯେବେ ବି କିନି ଭିଡିଓରେ ବି ଟିକେ ତଲକ୍ ମଲକ୍ ହେଇକରି ଭିଡିଓ ବନେଇ ଦେସି କିନି, ଆରୁ ଦିନକେ ହିଁ ଜର୍ ଆନ୍ସି ମତେ। ଭିଡିଓ ବି ତ ବନେଇଛେଁ, ଲୋକ୍ ତ ଦେଖିଛନ୍, ତ ନଜର୍ ତ ପଡ଼ବା ଏଖା, ନାଇଁ ପଡ଼ବା? ମୁଇଁ ଥରକେ ନଜର୍ ବାଲା ତାବିଜ୍ ଗୁଟେ ପିନ୍ଧି, ରୂପାଟା ଗୁଟେ ଆନି କରି, ଦେଖ ଫେର୍ ନଜର୍ କେନ୍ତା ପକଉଛେ।